Axɔ́súzángbe gǔdógúdó tɔn e ɖo avuvɔsun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn ɖíe, mɛ ce lɛ́ɛ, bó ko nyí azǎn 28gɔ́ ɔ́ gbe. Doo nú mi, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Ajinakú geli wɛ jɛ ke mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, lan jɛ lan jí. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko xo yě kplé bó sɔ́ ɖě ɖó ɖě jí, bɔ é ko ɖo alɔ mǐtɔn nu fí wɛ, kplɛlɛ kú tɔn mi ná ɖu le tɔn dó fɔngbe mɛ. Matin Libre é xɔ́mɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. É sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí aga ɖé ɖɔ mɛ jí lé, zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n kan ée è nɔ dɔn gbɔn ká mɛ gomɛ gbɔn xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bɔ é nɔ ɖo aga aga xɔ kpá xɔ kpá atín wú atín wú, bɔ é nɔ fífɛ bó nɔ zizɛ ná wɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ wɛ nyí bó ɖo toxo hun nukún mǐtɔn lɛ́ɛ hɛn kwíji wɛ ɖésú titewungbe, nyi wɛ ɖɔ ǎ. Ousmane Hassan ɖo nǔwiwa La Voix du Praticien jí ɔ́, é dó zogbe xó énɛ́ ɔ́ jí tíilí. Nǔ e sín zogbe é lɛ́ d'é jí nú mɛ é nɛ́ nyí yě mɛ e ɖo gle kɔ́xwé sín ali lɛ́ɛ é, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bó nɔ wa glezɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé, lě e hǔzúhúzú ɖé gbɔn ɖo ali énɛ́ nu é, lě e è nǎ sixú wa nǔ gbɔn yaɖéyaɖé din lɛ́ɛ é ɔ́, è zɔn jí, bó tínmɛ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. Gle ɔ́ mɛ ɔ́, è nɔ dó jinukún lobo nɔ sɔ́ amɔ mɛ bó nɔ ɖyɔ́ wǎ ná sɔ́ jɛ axi jí. É nɔ húzú nǔ ɖagbe bɔ è nɔ zán. Orana ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu din ɔ́, é nyi kan nú azɔ̌ tɔn bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tuun ɖɔ mɛ jí lé Romuald Wadagni, akpá ée ka dó nú mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e nyí AME lɛ́ɛ é ɔ́, hwetɛ́nu wɛ akpá nɛ́ lɛ́ɛ vlafo Wadagni hwenu kpó acɛkpa tɔn kpó ɔ́, é ka ɖo nǎ ɖe wá jí? Nukún yětɔn ɖo hɔnlin bɔ yě ɖo nǔ kpɔ́n sɛ́dó wɛ dán lóo. Mi ná tuun ɖɔ bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín ali nu ɔ́, ka nǔɖé tíin, bó nyí súnnu lɛ́ɛ tɔn ɖo Abidjan bɔ è xixo xwe, yě mɛ ma ko ɖó xwe 21 ǎ lɛ́ɛ wɛ. Guépards mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, kéwún wɛ yě blí gbe nú ajija e nyí jija bó ɖo yɛkan nɛ́ mɛ bɔ yě xo ɖo Côte d'Ivoire é ɔ́, xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn yí wɛ yě nɔ, lobo xo bɔ́lu nɛ́ ɔ́. Le Matinal é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É ɖɔ è nǎ da to lɛ́ɛ kpɔ́n ɖo UMOA sín yɛkan ɔ́ mɛ, bó ná kpɔ́n ɖɔ mɛ jí lé akwɛ́zínkan lí dǒ ɖo tají ɔ́ ɖo akwɛ́sɛ́xwétɛn sín ali nu ɔ́, Bénin to mǐtɔn din ɖo 100 jí ɔ́, é ko yi 9 jɛ jí, bɔ nǔ ko ɖo ahɔnxló tɔn mɛ xóxó wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Télégramme é xɔ́mɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, sɛ́n e jí wɛ CES ɔ́ ná nɔ lobo wa azɔ̌ é ɔ́, yě má kɛn d'é wú ɖo ayisɔnmɔ ǎ. É jɛ sɛ́ndodógbasá bɔ sɛ́núnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě dó zogbe jí ɖɔ mɛ jí lé, CES ɔ́ gbɔn fí ɖé hǔn kpó sɛ́n énɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, ní wá yi kpowun bo ɖo nǔ ɖa ɖé jí. Ɖo Démocrates lɛ́ɛ sín toxóɖɔgbɛ́ta mɛ din ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí gǎn ɖo gǎnsɔ́xá 15 kpódó 16gɔ́ mɛ. Yědɛɛ din ɔ́, è to sɔ́ yědɛɛ sɔ́ yi kplá dó nǔ kɔ, hwɛ mǐdɛɛ mǐ jɛ dě, bónú azɔ̌ ní ɖo nukɔn yi ɖo dě hwɛ. Mi ná tuun ɖɔ lé Daabaaru é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, lě e ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn é, lě e Romuald Wadagni togán sí jɛxá to ɔ́ tɔn ɔ́, é ɖi zɔnlin gbɔn ɖo Parakou é, lě e é yi dotóoxwé ɖaxó ɔ́ gbɔn é, lě e é yi gbɔn Savɛ kpódó fíɖéfíɖé kpó lɛ́ɛ bǐ xwíí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é zɔ́n kpowun bɔ é xlɛ́ ɖɔ lé togán ɖé wɛ nyí, bó ná nɔ sɛkpɔ́ toví xúsúxúsú kpowun, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Chasseur Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Togán hún káká lobo yi mɔ kplɔ́nyijǐ-alavɔ ée ɖo Parakou ví lɛ́ɛ é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, mi ma ná do hu mì ɖěbǔ ó mɛ. Togán nyi é ɔ́, mi ɖó alǎ yí bó ɖó alǎ kɔn, lobo ɖeji dó wǔtú ce bǐ kpowun bɔ xó ní fó. Ma nú ayi mitɔn ní xo hun xá mi kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. L'Emblème du Jour e mǐ ná sɔ́ din é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, Xɔgbónu ɖésú ɔ́, Romuald Wadagni nǔ ɖaxó ɖaxó e é ko dó sin ko ɖo wa ɖo tɔn é xlɛ́ ɖɔ lé, é wǒ mɛ. Jiɖiɖe ɔ́ din ɔ́, ajɔ ɖaxó wɛ nyí bɔ é bló nú Xɔgbónu, bɔ è ɖeji dó wǔtú tɔn din hú gǎn xóxó ɔ́ ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bio Tchané, éyɛ́ din kpó CES tɔn kpó ɔ́, sɛ́n e jí yě ná nɔ lobo wa nǔ é ɔ́, sɛ́ndodógbasá ɔ́, é ko dó zogbe jí mɛ. Djakpata é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, sɛ́ndodógbasá ɔ́, sɛ́n e jí wɛ CES ɔ́ ná nɔ lobo wa nǔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ko dó zogbe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí, bɔ é gbɔn fí ɖé hǔn, yě ní wá yi lóo mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Delta é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Bénin to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ ɖo wezun jí, mɛ e nɔ ɖo azɔ̌ ba wɛ, mi yí mì dó azɔ̌ mɛ, mi yí mì dó azɔ̌ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo 100 jí ɔ́, yě hú vlɔ̌ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛ e ka ɖo tamɛ lin wɛ, bó mɔ ɖɔ jí gbeɖé kpɔ́n émí kún sɔ́ ná nɔ mɛɖé kan nu ó, émí ná dó gǎn lo wa émítɔn é ɔ́, yě ɖibla yi 70 lóo, bɔ Delta é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ɖo fí. L'Événement du Jour é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé ɖo UMOA sín yɛkan mɛ ɔ́, Bénin to mǐtɔn tɛn 5gɔ́ mɛ ɔ́ hɛn énɛ́ ɔ́ gbangban ɔ́ ɖo akwɛ́sɛ́xwétɛn sín ali nu ɖésú titewungbe. Joseph Djogbénou é wɛ è mɔ ɖo Gaani sín yɛkan mɛ tɔn, bɔ é yi Dadá ɔ́ gɔ́n ɖo Nikki fínɛ́, bó é lɔ mɔ̌, é yí acɛ kpɛɖé. L'Autre Vision é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Joseph Djogbénou ɖo Gaani ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, é hún káká bó yi mɔ Dadá Séro Torou Touko Sari, bɔ acɛ e ɖo fínɛ́ é ɔ́, é lɔ yi kán kpɛɖé ayé. L'Autre Vision é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó ka yi mɔ toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ lɔmɔ̌, bó ɖɔ ɖé ɖo Kútɔ́nu dě din ɖo Littoral ɔ́, yě mɛ nukúnɖéjí Démocrates ɔ́ tɔn ɖokpó ɖokpó ko mɔ̌, é wɛ to sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó, hwɛ mǐdɛɛ mǐ jɛ dě mɛ. Ma nyí aliglɔ́n nú mǐ ó. La Tribune de la Capitale é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, Romuald Wadagni ɔ́, é yi ayǐ ɔ́ jí, bó sɛkpɔ́ toví xúsúxúsú bó wa nǔ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ wú ɖésú titewungbe. Libération é wɛ mǐ ná sɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ lé sɛ́núnywɛ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ ɔ́, yě dó zogbe sɛ́n e jí wɛ CES ɔ́ ná nɔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, lobo nɔ wa nǔ ɔ́ kpowun bɔ xó fó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É lílɛ́ káká, é lɔ wá yi jɛ Romuald Wadagni jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ lé ɖo togán sí jɛxá énɛ́ ɔ́, nǔwalɔ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé sɛkpɔ́ toví tosi, ɖótó è, lobo nɔ kpɔ́ xá ɛ, bónú toví ní vo ɖo tomɛ ɔ́, é ɖo kan mɔ̌hunkɔtɔn xo wɛ ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Informateur é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, mi ná tuun ɖɔ gazoduc sín akpáxwé ɔ́, jɔxwíxwí e è nɔ zán é sín ali nɛ́ mɛ, nǔ xo dó nǔ wú kpɛɖé ɖe, lobɔ jɔxwíxwí énɛ́ ɔ́, yi kpó yi wǎ tó kpó ɖo zǐnzán tɔn kpó din ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná wa ɖaŋu kpɛɖé. L'Informateur wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó ka mɔ nǔ jɛ nǔ ɖěvo e ka yi ganjí é, é wɛ nyí sɛ́n e jí wɛ CES ɔ́ ná nɔ, lobo wa nǔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, sɛ́ndodógbasá ɔ́ ko dó zogbe jí. Fraternité mɛnɔtɛn tɔn e mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, è nǎ kplɔ́n wěma ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ ɔ́, ée mǐ ko ɖó kún ɖé ma ba kɔ din é, étɛ́ mǐ ka ná ná nyǐkɔ dó ɖo dɔ̌n? Étɛ́ mǐ ka ná kplɔ́n wěma ná lobo dó wa din? Mǐ jɛ kplɔ́nyijǐ-alavɔ ɔ́, ali tɛ́ nu wɛ mǐ ka ná nɔ lobo kplɔ́n wěma, bó zɛ hwɛ bó yá wǔ jɛ kwɛ́kwɛ́kwɛ́ mɔ jí? Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, Fraternité é ná mɔjɛmɛ gěló, kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé. Mi xɔ xójláwéma ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn hú lě. Matin Libre é xɔ́mɛ tɔn étɔn é jí mǐ ná lɛ́ kɔ wá lɔ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Orana ɔ́, é bɛ́ azɔ̌ ganjí mɛ, sɔ́ jinukún mǐtɔn lɛ́ɛ ɖyɔ́ wǎ ná, bó sɔ́ bló nǔɖé nǔɖé ná sɔ́ jɛ axi ɔ́ jí, bɔ toví lɛ́ɛ ɖu le tɔn ɔ́, é bɛ́ azɔ̌ bǐ gbídígbídí mɛ, Orana ɔ́ nɛ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jí lé, glesi lɛ́ɛ tɛ ɔ́, è sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ lɔ, bɔ titomɛ yaɖéyaɖé e ɖe é ɔ́, è zɔn jí, bó ɖo tíntínmɛ nú yě wɛ ɖésú titewungbe. Romuald Wadagni, mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ AME lɛ́ɛ ɔ́, akpá ɖéɖé tíin bɔ è ko dó nú yě hwe tɔn nu wá é. Hwetɛ́nu wɛ nukún yětɔn ná nɔ hɔnli nu jɛ, bɔ è nǎ ɖo nukún ɖó wɛ ɖɔ lé zaan ɖé din ɔ́, é ná wá cicɛ mɛ? Dó nya e xɔ Mawuxówéma, bó sɔ́ yi xwégbe wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nú è ɖó nukún ɖo Mawu kpáxwé ɔ́, é gbɔn vo nú è lɛ́ ɖó nukún nǔ sé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, ma lɔn nú mǐ ní dɛn alɔvɔ́ kpó gbeɖé kpɔ́n ó. Matin Libre é xɔ́mɛ tɔn énɛ́ ɔ́, é jí wɛ mǐ ná fó dó kpo mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó te bó kúdó tóɖó mɛ. Xójláwéma xó jɛ́n wɛ hǔn, é yi tɛ́nígbe.